Răp iăr tâm sau, i sai păng ri lĕ ntreo ma Brah Ndu. Ma đŏng lah ngo, ngo ngăn. Ngo bŭk mâm ƀư kơ lĕ. Khân may lah rŭng răng ăn Yôsep ngăn đŏng. Tơ lah mâu geh tông păr Brah Ndu, Brah ueh tâm mpơl ma păng, khân may lah Yôsep không hy vọng nhận Mari làm vợ. Nếu mà không có thiên sứ Đức Chúa Trời báo tin cho Yôsep, thì chắc là Yôsep không bao giờ nhận Mari làm vợ. I mâu a mâu rau nô, tâm nơh sĭt, nơh he vay rŭng răng tơ lah geh nau tât. He saơ nau Brah Ndu sĭt ma sĭn Yôsep saơ, sai păng jêng du huê bunuyh, mâu blao tih nik, ma bunuyh sŏng srăng. I nây dơm he saơ nau geh tâm Yôsep. Tâm nau Brah Ndu ngơi mâu nchih ôh nâm bu nau ngơi Yôsep ăp. Knŏng tâm nar i Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh a dơm, he saơ nau Yôsep ŭch mĭn. Nau Yôsep ŭch jêh ri mĭn ma ur păng Mari, i ur nây jêng bu ê hŏ gŭ ndrel. Lah ma ndrôi, ndri ma mĭn lah nsông sao nây, jêh ri ur păng ndrôi nây lĕ ntreo. Rŭng răng mâu gĭt nuyh i kon i sai ay i nây. Sĭt nau rŭng răng mâu rŏng nchih. Mâu lah ôp nau a nau ri. Nau he mra saơ Yôsep jêng du huê bunuyh sŏng srăng, păng mâu ŭch ôh ăn ndrôi păng geh nau pik prêng, yor ri păng ŭch lơi ndrôi păng ma nau ndŭp. Ŭch ma bar hê nây, lah he vay du ranh, knŏng he bar hê hŏ. Knŏng lah gâp mâu ŭch gŭ ngai. Gŭ ngă blang sa he lơ treo. Gâp mâu blao gŭ, yorlah nau vay phung Israel tơ lah tih ur nây văng tĭr mâu nau păng ngra. Joi lŭ klŭp, mâu lah klŭp kê ma pôn bu pôn jâng dơi mâu. Mâu, klŭp tât khĕt. Không những chỉ là ném đá cho nó đau, cho nó biết mai mốt đừng có vi phạm nữa, không, phải ném đá cho đến chết. Đó là luật người Do Thái. Cho nên Yôsep họ rất là ngại nhận Mari làm vợ, bởi vì Mari đã mang thai. Họ rất là ngại, nếu mà nhận Mari làm vợ cũng sợ liên lụy cái tội đó cho Yôsep nữa. Bởi vì Yôsep là một người công nghĩa. Yôsep jêng du huê bunuyh sŏng srăng. Păng nta he saơ păng jêng du huê bunuyh sŏng srăng, klach yơk nhŏt nau vay Kôranh. Nhŏt nau vay Kôranh Brah, jêh ri păng mâu lĕ lah păng ngơi âk, jêh ri păng ŭch mĭn lơi ndrôi păng ma nau ndŭp. Păng ŭch lơi. I nau jêh tâm Yôsep nây, păng ŭch lơi ndrôi păng. Păng mâu hôm lah mĭn lah mât. Tơ lah mât ur păng nây, ndrôi păng nây, ri ntưp nau tih he nây nơh, jêh ri bar hê khân păng bu mra khĕt klŭp ma lŭ ri. I ueh lơn lơi Mari mâu sŏk ôh, khĕt mâu lah rêh, ăn kơ Mari nơm dơm jêh. Lah ma he kơl aƀaơ, ntơm lah he du huê sŏk bu, lah bu măn tôn, tâm ƀon nây, may a gŭ păng a dĭng drao, lah ndri hăn săn khám, xét nghiệm, bu i kon trong nây. Tâm ƀon he tâm ban nông, năm 81, 82. Vay bu trước ntreo mâu bĭt. Tât nar ri deh, i kon nê ơi dĭk lê. Jêh ri mâm ƀư? Lĕ rngôch i bu druh bu grep jep chek. Bu pa i bu druh nây i lĕ deh kon nê bu mra pa i toh i wa. I kôranh ƀon hơi uănh nhăn ăp i bu druh ri, pa i toh, i geh dak toh ri, pa ri, ma i saơ kon ƀon, ƀon deh. Ri ƀon ƀon hơi. Năng ri chroh ria nô, lŏng khăt rŭng pô ma jăk ƀon lan. Nây si nô bu i deh, i gun ƀon, i jên, i lŏ, i mir, kăl si, mâu geh bu nê gĭt ôh jêh. Tât nar a deh, deh a lôh, deh jêng bu tông lăng. Mâu gĭt ôh jêng bu kon. Gĭt kon jêng duyên a mâu. Deh na mâu lah mâm a nơm ri. Kêng dŭt ri chuai nê ma say. Bu druh deh, ma chok kon nê bu chok a kăp krao ôh jêh. Ma chuai bu ri ma say. Nar a he say, nê mâu geh klŭp ma lŭ leng ôh jêng, bu ri tâm ban dơm. Yôsep nau vay phung ƀon lan Israel, jêng he say tơlah gŭ nau tih tâm nau văng tĭr bu klŭp ma lŭ. Ri Yôsep păng mâu ŭch ôh ntưp nau tih nây ăn ma Yôsep, gay ma tơlah tih di phung khĕt ăn khĕt hăn Mari hŏ, ri păng jêng gŭ ngăn rjăp. He say tâm tih na. Chân ŏk lŭt ta nhŭm dơm. Kơ lĕ lŭ lĕ ngŭ, kơ lŏng lơm lĕ lŭ kơ tông jêng ri. Ăn đa kơ tông ri. Yua tông lŭ lĕ ngŭ, kôk nai. Tâm du sĭt nau păng ngơi na Pêtrôs rơh nkô̆ prăm trong pơh. Ăn jao hŏm lĕ nau jâk, nau mĭn rvê khân may ma păng. Yorlah păng yơh mât mơh khân may. He say nau ri Yôsep aơ. Nau ri jêng păng jâk ngăn. Lĕ nau jâk nây păng mâu ƀư uh ah. Lĕ nau jâk nây păng mâu ƀư rŭng răng, oh nô kônh va. Knŏng păng ƀư klăk, kha tơlah mĭn hŏm păng rŭng răng. Yơn păng geh nau đăp mpăn tâm Kôranh Brah. Chìa khóa tâm Yôsep. Chìa khóa Yôsep giữ, họ giữ bình tĩnh dù họ có sự rắc rối trong lòng. Nhưng họ giữ cái sự công nghĩa. Làm sao điều này sẽ xảy ra với tôi? Nhưng tất cả cái sự gánh nặng đó, Yôsep không bao giờ tự giải quyết cho mình. Jêh ri he say Kôranh Brah păng ăn jao lĕ nau jâk păng, nau mĭn rvê nây ma Kôranh Brah, yorlah Kôranh Brah jêng nơm mât mơh, nơm chiă uănh, nơm kăp kơl, nơm chiă nkra. Lĕ nau Mari, nơm bu ntreo ma du huê kon bu klâu aơ, mâu geh plan. He lah păng Yôsep. Mâu lĕ geh nơm bu plan Mari. Chương trình này không phải là chương trình của Yôsep. Chương trình này không phải là chương trình của bà Mari. Bà Mari không phải là một người không có người chuẩn bị cưới cho mình để bà để làm điều đó. Nhưng chương trình này Chúa sắp đặt. Jêh ri he say, lĕ nau he gŭ ngao krao sach nau oh nô, moh nau tât ma he. Lah ôh he geh rhâl nau nây. Nau tât ma he mâu ƀư gay ma nti, ăn ma he geh nau ueh lơn. Lah ôh he sŏk nau i tât nây, he ăn nau uh ah rŭng răng. Ăn he nhôt nau đăp mpăn. Hãy giữ sự bình tĩnh nếu điều gì xảy ra trên đời sống chúng ta mỗi ngày. Nhôt nau đăp mpăn. Lĕ nau uh ah rŭng răng tâm mông aơ nar aơ, tơlah khân ih lŏ ntop đŏng nau uh ah rŭng răng, păng mra geh nau khân săk kơ lăp lŭ. Tơlah he geh nau uh ah rŭng răng mông aơ nar aơ, mrô ngoai he jêng phung chroh ma Kôranh Brah, ăn he jao nau i jâk, nau i rvê, nau uh ah nây ma Kôranh Brah. Ta nây geh kônh he, ta nây geh va he, ta nây geh phung chroh, ta nây geh ngih Brah, ta nây geh nơm nti, Kôranh nơm nti, he rgum khân păng săm mbơh sơm, ta nây nau jâk jêr nây. Lah ôh he ay êng, lah ôh he mĭn êng, lah ôh he rvê êng, lah ôh he nkra êng. He nkra êng nơh, ur sai nơh geh nau tâm jêng. Nô kle oh nô gâp ur sai nơh tâm jêng. Kuăl pôlih nkra. Jêh ri, yô ta ri ndrung nhăm. Ya, he kon nây nhĭm ndrung gâp. Ngăm bơ gâp tât ta ri gâp ba. Gâp ta oh nô tây ni khân tâm bơ ba. Sĭ gô đĭ krŏng krŏng gâp. Ri bơ gâp lah hă. Lah khât ƀĭng dun gâp gĭt gâp lah. Jêh gâp. Ngăn nông geh nau jâk jêr ur ma sai. Lah ôh njăt nau ma i nai wan wan ma pôlih geh jam jêng kra. Lĕ ngôi nau tât ur ma sai, ăn he gŭ ndrel, geh jêng nkra. Geh jêng nau nti, geh jêng ngưng ka, tâm phung ndăm, tâm phung ur, he gŭ nsông ka ma sai. Gay ma nkra nau geh, gay ma nkra nau tât, gay ma nkra nau jâk, gay ma nkra nau uh ah nau rŭng răng. Dăn du kal ăp hư oh nô lĕ nau tât lĕ nau jêr. Bu êng ăn he mbơh sơm mâu lah he kuăl điện thoại. Dăn du kuăl điện thoại ma păng ơi nau geh nau năk sa bơh geh nau uh ah rŭng răng. Lah ôh he lăp nkoch ŏng kơt aơ mê saơ bơh ê va. Mhôm gŭ jay pa nau mê lĕ bar pa păng he aơ mê. Ndri ma bơh brơ. Ăp ơ ngêt he ur ma lŭk ha. He kla ma tao pri. Bơh ê va ta jnuh ha. He ngai nau măng ma bơh va ba lah bơh. Mhôm geh ueh mê bơh ê va gĭt tâm du mê. Mâu geh nau geh ŭch hên chu khăl nâm bơh. Chu khăl nâm jăp nkra nâm bơh i ngăn ai rip ueh nâm bơh. Rip pa lah ma pa lah lai ngăn hông hăn ăn ngăn ji kuet ai mâu ŭch gŭ mê va ơ mai. Lai hông. Mâu di ôh si bơh. Ơt mai gŭ jăk nê oh nô mê, jăk sâm jăk nau. He geh phung chroh.